Luk nu na sul tual master nu. Darkhai ko unit ni ha wakem nang hong ha circle, Teichakma circle kan tawal hana. Teichakma circle nang changa to circle thar nang changa. Hima wei ka wakem nang suk na mo, wei ni nang suk na mo tau ha. Hi atun circle athar kem hong to te. Wei ka no. Oh, tera om. Atun wakem nang suk na hi ikom mo. Lungpun. Lungpun. Anta ning asan na kom. Sintek. Hai acid kok la chang. Luk ngai ha jol ang song. Ata kom luk hai sul ta. Ni ta tarang ta na sul ta val. Kani sul ma gari kom kan nai te. Oh. Gari la se kan te. Oh, anta jing ta purung sin ha tot ka bureng pamang nek achang yar ngam tik trem ngai. Lung jol song na ni ta tarang ta kha atun jira kom la sin la. Ngai en thei. Himo rang kom bugar tha ngai na sul ma sul ta. Pak bek ka kaya sul ta. Kaya ngam atun. Oh. Kinui den. Na sul tual. Kani sul mak Darkhai khua ngai kan kam tho. Kuri hang ro makem. Kan kam tho lo en ro. Asam mo samak mo. Kan rat makom kan hong tho tak wakem kan hong na. Ai circle kan ding ata khat wei ka kan hong na. Teichakma circle kan chang ata. Apal kan om inte wei ka kan se jol tungi. Ana. Atun circle thar ta wei ka nang suk na cho. Atun. Oh, circle thar ata wei ka kan suk na wakem achang. Oh, kom om, thur om. Atun mo kom luk.